Goden Dag metnene, dor bün ik noch is en Mal weer. Vandage will ik u is dat Märchen van de Bremer Stadtmusikanten vertellen, de ik in Plattdüütsch ümschreven hebb, un dor hett dat De Bremer Stadtmusiker. Et was is en Mal, so fangt ja alle Märchen an. Also, et was is en Mal ne Mann, de hadde ne Esel. De hadde em al vulle Johr de Mehlsäcke na de Mölle dregen, apatt nu was he oolt un klapprig un kunn nich mehr so arbeiden as fröher. Den Mann woll den Griesschimmel loswerden un was an't Överleggen, wo he dat an't beste henkriegen kunn. Den Esel hadde dat apatt metkregen un dorüm woll he weg van den undankbaren Keerl. Wegen at he al fröher höört hadde, dat man in Bremen as Stadtmusiker vull Geld verdenen kunn, leep he stillekes weg up Bremen to. As he al en paar Stunden unnerwegens was, dor kamm em en Rüen entegen. De was an't Japsen un möö van't Lopen. Den Esel küern em an un froog: Ia, worüm büst du so an't Japsen? Ia! Wuff, wuff! Mi nöömt se Packan. Ik kann nich mehr. Ik bün oolt un stief un mi doot alle Knocken weh. Wuff, wuff! Wann ik met up de Jacht sall, dann loopt alle annern Rüens vörut un ik bün alltied de Leste. Mien Herr will mi loswerden un dorüm bün ik lever allene weglopen, ok wann ik nich weet, wormet ik mien Broot verdenen sall. Wuff, wuff! Den Esel sloog em vör, met em na Bremen te gahn un met em tesamen Musik in Bremen up de Straten te maken. Griesschimmel woll dann up de Laute spölen un Packan soll de Pauke slaan. Dat gefoll Packan gutt, un so göng se metnene wieder up Bremen an. Na korte Tied satt dor ne Katte an'n Weg un was to't Gottserbarmen an't Janken un an't Jaulen un mook en Gesichte, as wann't dree Dage Regenweer geven soll. De beiden hollen bi ehr an un Griesschimmel froog: He, ia, du olle Boortstrieker, wat is di dann in de Quere kommen? Ia! Miau, miau, mi is de gode Laune vergahne. Ik bün oolt un swack, miau, je. Johrenlang hebb ik bi us in Huse de Müse fangen, apatt nu bün ik nich mehr so flott up de Bene un ligg lever an't Füer, wo 't fein un puttkewarm is. Apatt dor willt se mi ok nich mehr liggen sehn. Nu weet ik nich, wo ik hen sall. Miau! Ia, komm doch met us na Bremen. Du hest doch en fien hell Stemmken un mi dücht, dat dat heel gutt bi usen Musiktropp päss. Dat gefeel Boortstrieker gutt, un se göng ok met. Na enige Tied kamen de dree an'n Buernhoff vörbi. Boven op de grote Ingangspoorte satt ne Hahn. Un de was an't Kreien, wat dat Tüüg holde. Ia, he, du Rootkopp dor boven, du büst jo an't Kriesken, dat et mi dör Mark un Been geiht. Kikeriki, kikeriki. Ja, ik mutt mi vandage noch mal richtig utkreien. Kikeriki. Wegen at de Burenfamilie mi morgen in de Suppe doon willt, wann se Besöök kriegt. Kikeriki. Ia, ah wat, Rootkopp, wi nehmt di ok met na Bremen. Wi willt dor up de Strate Musik maken, wormet sik gutt Geld verdenen lött, un ik denke, dat diene moje Stimme dorbi gutt te bruken is. Dat gefoll den Rootkopp best gutt, dat se em so puchen, un dat he so den Kockpott entkommen kunn, un he marscheren vergnöögt met. Man van de lange Loperie worden se alle möö, un dorüm wollen se sik in den Busk ne Slaapgelegenheit söken. Den Hahn Rootkopp floog bobben in'n Boom un woll is rundüm kieken. Un dor soog he en Lecht tüsken de Töge dörlöchten, un he reep na unnen: Kikeriki, dor achtern seh ik en Lecht, ik glööv, dor gifft en Huus, wo Löö drin wahnt. Kommt alle mit, dor will wi us, kikeriki, ümkieken. Un richtig, na enige Tied kamen se an en kleen Hüüsken, wo Lecht ut de Fensters na buten hen scheen. Den Griesschimmel was den gröttsten van de veer, un dorüm keek he dör 't Fenster. „Ja, i glöövt nich, wat ik dor seh“, flüstern he liese. „Dor sitt an 'n langen Diss Mannslö, un de hebbt den ganzen Diss vull mit lecker Eten un Drinken. De Mannslö seht mi ut, as wann 't Räubers bünt. Apatt, wo kommen wi an dat Eten ran?“ Ja! Nu mellde sik bi alle ok foorts den Magen. Un dann güng dat so dörnene. Packan kreeg mächtig Appetit op Flees un Knocken. Boortstrieker leep dat Water in de Mule tesamen un dachte an 'n Schöttelken Melk, un ok de annern keek de Gier na lecker Eten un Drinken ut de Ogen. As se sik de Sake, wo se an dat Eten kommen kunnen, lange överleggt hadden, kamm ehr in 'n Sinn, dat se de Räubers bange maken wollen. Griesschimmel stell sik mit de Vörderbene op 't Fensterbrett, Packan sprung em op de Rügge, Boortstrieker krallde sik faste in dat Fell van Packan un Rootkopp floog as lesten bobbendrup. Op Kommando fungen se alle mitnene an te kriesken. Griesschimmel reep: „Ia, ia!“ Packan bellde sien „Wuff, wuff, wuff, wuff!“ Boortstrieker miaude ut 't leste Lock un Rootkopp kreihde, wat de Kehle so hergaff, nett so, as se dat naher in Bremen jo maken wollen. Un dann stotten se dör 't Fenster in de Stobbe un de Glasschieven sprungen dorbi in dusend Stücke. De Räubers dachten, dat et Gespenster ut den Busk wassen, de dor in 't Huus follen. Se nammen de Bene in de Hand un rannden, wat heste, wat kannste, in den Busk, as wann den Düvel achter ehr her was. Dat sogen de veer Gesellen met Vergnögen. Se satten sik an den Diss un atten un drunken sik satt. Dorvan worden se so möö, dat se sik bloots noch 'ne Slaapstelle ümkieken wollen. Griesschimmel lagg sik buten op den Messhopen, Packan verkroop sik achter de Döre un Boortstrieker soch sik en puttgewarm Pläsken an 't Füür un Rootkopp floog hoge op in den Hahnenbönne. Se meken dat Lecht ut un legen sik to 't Slapen hen. As de Räubers sogen, dat alles in 't Huus düster was, schicken se sik an, un een van ehre Bande, de much vörutgahn, un de sall kieken, of de Gespenster weer weg wassen. Den enen Räuber leep in de Köcke, wo alls rühig was. He woll Lecht anmaken, namm sik dat Stickenkästken van 'n Bosen un woll met de Sticken Lecht maken. He heel de Sticke an de löchtenden Ogen van den Boortstrieker, wegen at he de för glöhende Kollen heel. Un dat pass Boortstrieker överhaupt nich, un se sprung em an un krasste em met ehre Krallen depe Schrammen in 't Gesichte. As den Räuber ut de Achterdöör flüchten woll, much he an Packan vörbi, un de verstunn kien Spaaß. He packte den Räuber an de Bux un beet em in 't Achterbeen. As he över 'n Hoff weglopen woll, kamm he an den Messhopen vörbi, un dor kreeg he van den Griesschimmel noch 'nen düftigen Tratt an 't Achterband. Ok Rootkopp was wacker worden un kreihde van 't Dack en Kikeriki, so laut, dat et wiet hen te hören was. As de Räuber weer bi de annern Mannslö ankweem, vertelln he: „In use Huus, dor sitt 'ne olle Hexe, de hefft mi anfaucht un hefft mi met ehre langen Krallenfinger dat Gesichte verkrasst. Un an de Achterdöör, dor steiht 'ne Mann mit en lang Mess, de hefft mi in 't Been stocken. Un in 'n Hoff, dor liggt en gries Ungetüm, dat mit 'ne dicken Holtknüppel op mi inslahn hefft. Un boven op 'n Dack, dor sitt en Richter un hefft mi naropen, dat ik stahn blieven sall. Un he reep immer: Bliev, ik krieg di! Bliev, ik krieg di! Dor will ik nich noch mal weer hen.“ De Räuber kregen 't dann ok mit de Angst un wollen nich mehr in ehr Huus trügge. De veer Musikanten gefeel dat apatt so guut un dat kleine Hüüsken, un dor göngen se hen, un dor hadden se ehren Plan, na Bremen te gahn un dor Stratenmusiker te weern, leten se fallen un bleven in dat Hüüsken wonnen. Un wann se nich storven bünt, dann leevt se vandage dor noch. Apatt in Bremen, dor hebbt se de veer Stadtmusiker en Denkmal sett. Un wann i is na Bremen kommt, dann kiekt u is de Stadtmusikanten an. Ik bün dor al west, et is heel mooi dor. Kregel hollen un guut gahn.